Agwatiri kithomo kuma ntere cia Mbeere North nibatariritie ati kithomo nikionekete kwinama muno ntere ubu bwonekete kumania na mpumi cia nthiguru muno kiri igerio bia KCSE na KCPE, aria cukuru cia ntere iji cionekete itikuthithia bubwega ni aria nandi antu na kinya ikundi biuritwe kugwatanira nikenda gukiria kithomo guntu kuu. Nitukwenda gukorwo kwina ciana ciumite Mbeere North miaka ingi yukite, i ma engineers, doctors, architects, professional ngurani, CEOs, anene ma bururi wa Kenya, the future members of parliament. No nginya tuthie na mbere na kwirutaniria niguo twike wega, even more than what we have done today. Number 2, ningwenda kumumenyithia kana Teacher Service Commission iria yandikaga arimu, niturageria uria tungivota kuvitukira mbeca iria turavewa ni thirikari iria Mheshimiwa Ruku akoragwa in parliament makivitukia. Right now niturandika arutani 20,000 in Kenya. Na tuvana ta Mbeere North, nituraverwe slot 90. Koguo tukoretwe na wira wa kwandika arimu kuma Monday, aria tugutuma thiini wa cukuru cietu cia junior, twina arimu turandika 83, tucoke twandike angi mugwanja moke, aria tugutuma thiini wa our primary schools. Koguo in total, Mbeere North, nitugukorwo tukiandika, by the end of this month, nitugukorwo turikitie that exercise ya kwandika arimu 90.